Nei parau nō te faʻanahoraʻa paeraʻa matahiti Earth Hour Tahiti, bon, tē vai ra hoʻi te faʻamātāmua roto 1 hora te mahana maʻa 25 nō Māti, e faʻataʻahia e mau feiā hinaʻaro e faʻaʻore roto te faʻanahoraʻa e tuku ai tā rātou mau parau mōrī 1 hora, mea ʻo ʻāpeʻe atoʻa te piha tapihoʻoraʻa, nā roto tā rātou mau parau fare tāmāʻaraʻa, e aha atu mau snack, mau roulotte. Teie nei haʻamataraʻa 5 matahiti nā mua, e 15 nā fare tāmāʻaraʻa, te mahana ʻua hau te 100 mau fare tāmāʻaraʻa, nehenehe parau i niʻa mai te matahiti ʻo Moʻorea, i Raromataʻi, tāʻatoʻa rā mau parau motu nō Raromataʻi, e ʻua tāpae roa te fenua Matuita e Tuamotu atoʻa. Te rahi nō rā mau feiā, faʻataʻahia e rātou, nō terā pō, nō mahana maʻa, e parauhia dîner aux chandelles, e faʻatāmāhia mau feiā, e te tahi mau mōrī teitei nei, e te tahi mau faʻanahoraʻa mai terā, e te matahiti atoʻa faʻataʻahia hōʻē faʻahiʻoraʻa, nō tāʻatoʻa rā te huiraʻatira, mea nāfea nō te faʻaiti i niʻa i te haʻamāuʻaraʻa, i niʻa i te tunuraʻa maʻa. Te mahana ʻua haʻamau hōʻē tūtū rahi, nō te faʻaʻiteraʻa, mea nāfea nehenehe tunu maʻa, mea nāfea faʻaiti te haʻamāuʻaraʻa. ʻUa ʻite tātou pauroa e feiā hānere, hānere tare matahiti tāʻatoʻa, mau parau maʻa, nehenehe faʻaʻohipa, te faʻaruʻehia. Terā ia te taʻa ʻē, nō te matahiti e manaʻo nei au, hōʻē hiʻoraʻa ʻāpī, nō tātou pauroa, nō te mau feiā ʻāpī tā mātou e haʻapiʻipiʻi nei nā rātou, e turu nā rātou, e hohoro mai te mau manaʻo ʻāpī, tā mātou hinaʻaro e turu ai. E aha roa te reira faʻanahoraʻa e tupu ai, Peretiteni? Te faʻanahoraʻa, roto hōʻē pauroa tā mau fare tāmāʻaraʻa, e faʻataʻahia te tahi mau haʻutiraʻa. Teie nei mau feiā haere tāmāʻa nā roto te mau fare tāmāʻaraʻa, nehenehe rātou pata tō rātou hōhoʻa, e aha tā rātou e faʻanahohia, e tē vai ra te mau rē nō te anaanatae, nō te faʻatanu atoʻa e mau feiā, tē vai ra te mau tere nā roto te mau parau motu, faʻanahoraʻa ia. Te faʻaiti mai te haʻamāuʻaraʻa, faʻaiti mai te viʻiviʻi te reira? Terā, nō te hōroʻa i te mau faʻahiʻoraʻa, nehenehe tātou faʻaiti tā tātou haʻamāuʻaraʻa i niʻa i te mau uira, nehenehe atoʻa tātou teie nei, e faʻaiti i te tahi mau haʻamāuʻaraʻa i niʻa i tā tātou mau rāveʻa tunu maʻa, e tē vai ra tā tātou mau maʻa tumu, teie nei tē tuʻuhia mai mau i te peu, haʻatāmatahia mātou, te tahi mau maʻa tunuhia i te mau fēʻī, te tahi mau tumu marae, tē vai ra tā tātou mau parau maʻa, nehenehe tā tātou e faʻahi. E aha atu te mau manaʻo, Peretiteni? E tō haʻamāuruuru te huiraʻatira e ʻāpeʻe nei te faʻanahoraʻa Earth Hour nō te haʻapiʻipiʻi tā tātou mau feiā ʻāpī e haʻamau ra, tē vai ra te mau rāveʻa, nā roto te faʻaiti te haʻamāuʻaraʻa nō te tunuraʻa maʻa, tē vai ra te faʻanahoraʻa ʻāpī tā mātou e hinaʻaro e turu ai, e ʻapo mai pauroa te huiraʻatira.